K'aleen taq chawunchelaal, was taq nichaaq' i kaat taq pan ju'jun tinamit re' nkiq'orik wii' i Poqom. Re' nib'ihnaal hin ma' Juan Antonio Morán Mus, ayu' wilkooj Chi' Chooh, hoj aj k'atool, hoj aj ajlaneel q'iij reh ajlanb'al q'iij reh Mayab'. Yu'na xqanimej wach re' Waxaqiib' B'aatz', re' Waxaqiib' B'aatz' reh chi naqatz'ajam qawach, qatz'ajam qakapewb'al, qaq'ab', chi'nchel qak'ux, naqakanaab' chipaam chi'nchel qa'n chiwach i haab'il najaab' re' rib'ehsaj i ajlanb'al q'iij reh poh chi qanimem wach yu'na. 260 días rib'ehsaj poh nsutunik, yu'na xitoq'aa' wach i sutunik, ku re' chik chipaam 260 días wach chik nk'ulik loq naqanimem wach chik wach. Re' taqe ajlaneel q'iij nakitz'ajam wach kiso', nakitz'ajam wach kikapewb'al reh chi saq awach naqoh'ok pan mayijinik, i wilik juninaq q'iij chipaam, oxlaj riij, oxlaj ransil noq riyew 260 días chipaam qajlanb'al q'iij. Chipaam i niminik yu'na qapahqaaj chi riij qamolaab' Poqomchi' reh chi ta najin ta naq eloq loq wach chi korik i kamanik chi'kooj chi riij taqe qaq'orb'al, chi riij tijinik tz'ihb', q'orb'al ilhujinik pan Poqon. Je' wo' keh taqe kamanoom reh taqe q'atal q'orik reh amaaq' chi nakitijem kiq'orb'al reh chi nakiq'orik pan qaq'orb'al, nakik'ulum taqe ulaa' pan qaq'orb'al. Re' ru'um chi re' qaq'orb'al nkamanik qeh pan ju'jun ye'aab', nkamanik riye'b'arik rib'iral xa ja' re' qab'anooj, qaq'orooj ka'n cho qamaam qati't pan qak'achariik, je' wo' chik chi riij qawa'il, chi riij qaso'is, chi riij nik' nimaal qamelil wilik cho chi'nchel hoj aj Poqon naq xojk'acharik cho, haj xojsutunik cho. Je' wo' re' nqaloq'ej kiwach taqe yuuq' k'ixkaab' wilkeeb' pan qatinamiit Poqon. Re' qatinamiit Poqon wilkeeb' aj Poqon Chi Kaman, wilkeeb' Chi' Chooh, wilkeeb' Chi' B'aatz', wilkeeb' taqe Chi' Munchuh, wilkeeb' Tamahú, Purulhá, Panzós, ar nponik qayuq'ul hoj aj Poqon. Looq' qawa'riik, looq' qaq'orb'al, ma' nqaq'eb' qaq'orb'al, ma' xqaq'eb' qaq'orb'al, nq'ehb'ik qawii', nq'ehb'ik qawa'riik. Je' wo' re' pan ju'jun tinamit wilik kib'ihnaal looq' taqe yuuq' k'ixkaab', maj re' taqe yuuq' k'ixkaab' ar wilik rikowiil ansil qeh hoj k'achareel, je' wo' pan mayijinik nqaq'oreej taqe qamaam qati't, maj ru'um taqe qamaam qati't nim kiwa'riik, nim kiq'orb'al, nim kib'anooj. Re' taqe qamaam qati't i keh taqe ye'aab' chi sehtaal kiye'aab', ka'n kib'anooj, kikanaa' kehtalil nik' pan taq q'orik kib'ihnaal, ma' ni el qal nsahchik kiq'orb'al ru'um kib'anooj ka'nam. Re're' njala'eej taq aweh yu'naak Waxaqiib' B'aatz', ayu' xqanimej wach i Chi' Chooh. Re' Waxaqiib' B'aatz' nqawak'am qano'jb'al, nqawak'am qakapewb'al, naqawak'am qak'achariik qasaqoom, je' wo' re' taq ma' aj uhtz'ub'ineel, aj mayijineel, aj iq'omineel, nik' nimaal ch'uq taqe kamanoom reh qaq'aaq', nakitz'ajam wo' kikapewb'al, nakitz'ajam kino'jb'al, kikanaab' ti'k'axik pan kixilak ruuk' kika'jaj, ruuk' kik'ula'. Re're' nqanimej wach reh riq'ijil loq'laj poh, 260 días nb'ehik wii' i poh, je' wo' re' nk'acharik wii' tuut noq wilik wach k'acharik. Re're' rib'elejeeb' poh, b'elejeeb' ch'imiil nwih'ik i qatuut qajaaw re're'. Jale' taq aweh, was taq nichaaq' aj Poqon.